Келима шагьададин, لا إله إلا الله, келима тавгьиддин мана, адан фазилат, шартӀар ва ам чӀурзавай шейэр. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. لا إله إلا الله келима виридалай чӀехи келима я. Адан фазилатар, адан савабар гьисаб тежедай кьван я. لا إله إلا الله келима патал халкьнавайди я вири махлукьатар, لا إله إلا الله патал ракъурнавайди я ракъурнавай ктабар, ва гьам патал ракъурнавайди я вири элчияр, пайгъамбарар, ва гьа келимади пайзавайди я муъминарни ва кафирар, женнет агьлиярни ва жагьаннам агьлияр, бахтлубурни ва бахтсузар. لا إله إلا الله такъвадин келима я, ва ам диндин виридалай чӀехи асул, рукн я, ва ам имандин хилерикай виридалай чӀехи хел я. لا إله إلا الله келима женнетдиз тухузвай бахтлу рехъ я ва жагьаннамдикай азадзавай келима шагьадат я, ва ам бахтлувилин куьлегар я, диндин асул ва асас я, ва диндин кьил я. Лагьанва Аллагьди سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Аллагьди ва адан малаикри ва гьакӀани адалатлу илим агьлиди шагьидвалнава, авачирвилел адалай гъейри, Аллагьдилай гъейри, ибадатдиз лайих маса илагь авачирвилел. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Адалай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь авач, ва ам къудратлуди, гьакимди я. Ва лагьанва: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Вири пайгъамбарар за и вагьйидалди, эмирдалди ракъурнавайди я. Авач лагьана залай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, ва анжах заз ибадат ая лагьана. Ва маса аятда лагьанва: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Гьар са уьмметдиз за расул, элчи ракъурнавай, эмир гваз, тек Аллагь Тааладиз ибадат ая лагьана ва тӀагъутрикай яргъал хьурай лагьана, яни Аллагьдилай гъейри вири батӀил гъуцар, илагьрикай. Лукьман сурада Аллагь سبحانه وتعالى хабар гана лугьузва хьи: За квез аквазвай-таквазвай гьар са ниъмет ганва. Алим табиинди лугьузва, яни لا إله إلا الله келима чирнава. Лугьузва Суфьян ибн Уяйнади رحمه الله: Аллагь Таалади ганвай ниъметрикай виридалай чӀехи ниъмет لا إله إلا الله келима чирун я. Ибрагьим сурадин 24 лагьай аятда Аллагь Таалади пак михьи тарциз мисал гъана, лугьузва: Адан асул мягькем сабит я чиле ва адан хилерни цава ава, яни لا إله إلا الله келимадикай ихтилат физва. Ибрагьим сурадин 27 лагьай аятда Аллагьди سبحانه وتعالى муъминар сурун къене малаикри суалар гайила мягькемарда лагьанва, мягькем келимадал, яни لا إله إلا الله-дал. Марьям сурадин 87 лагьай аятда Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: Къиямат юкъуз садазни шафаат жедач, тек са Рагьмандиз икьрар ганвайбурулай гъейри, яни келима шагьада, لا إله إلا الله محمد رسول الله келима лагьана, мецелди, рикӀивди тестикьарна, амални яшамиш хьанвайбурулай гъейри. Аль-Бакъара сурадин 256 лагьай аятда лугьузва: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ни тӀагъутдик кафирвална Аллагь Тааладик иман гъайтӀа, ам мягькем петледикай галкӀанва, яни لا إله إلا الله гьакъикъи сидкьидалди лагьанвайди. Ан-Наба сурадин 38 лагьай аятда лугьузва: يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Къиямат юкъуз Жибраил малаик ва муькуь малаикар жерге-жерге акъвазва, дуван атӀун патал, а юкъуз Рагьманди садазни рахаз ихтияр гузвач, тек са дуьзгуьн гаф раханвай инсандилай гъейри. Абдуллагь ибн Аббас лугьудай сагьабиди лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, яни لا إله إلا الله келима лагьайдалай гъейри. Ан-Намл сурадин 89 лагьай аятда лугьузва: من جاء بالحسنة فله خير منها. Ни хъсан кӀвалах гваз атайтӀа, Аллагь Таалади гьадалайни хийирлу эвез гуда. Асгьабри лугьузва: яни لا إله إلا الله келима гваз атайтӀа. Абу Зарр лугьудай сагьабади, رضي الله عنه, са юкъуз Пайгъамбардиз лагьана, عليه الصلاة والسلام: Я Расулаллагь, заз ахьтин амал чир ая, женнетдиз мукьвал жедайвал, жегьеннемдикай яргъал жедайвал. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана: гунагь кӀвалах акъатурла, гьадан гуьгъуьнилаз хъсан кӀвалах хъия. Вучиз лагьайтӀа хъсан кӀвалах Аллагь Таалади 10 къат артухарзавайди я. Вичи лагьаналда: Я Расулаллагь, لا إله إلا الله келима хъсан амалрикай язвани? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб гана лагьана: نعم، هي أحسن الحسنات. Ун, гьам виридалайни саваб хъсан кӀвалахрикай я. Ва са шакни авач, гъейри мусурман исламдиз гьахьдайла, أشهد أن لا إله إلا الله лагьайла, гьелбетда, وأشهد أن محمدا رسول الله лагьана кӀанда. Яни за шагьидвалзава авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, гъуц, ва мадни за шагьидвалзава хьи, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم адан элчи, ракъурнавай пайгъамбар я лагьана. Яни гьахъ ва лайих тир илагьдиз, Аллагь Тааладиз, тек са гьадаз ибадат ийизва, Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къалурайвал, гьадан шариатдал, маса рехъ авай туш, кьабулзавай туш Аллагьди سبحانه وتعالى. Ва гьакӀни вири ибадатар Аллагь Таалади кьабулзавайди я михьи ва дуьзгуьн хьайитӀа. Михьи лагьайла, яни халис рикӀив Аллагь патал, дуьзгуьн лагьайла, яни пайгъамбарди къалурайвал, عليه الصلاة والسلام. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: са юкъуз 100 сефер لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ни лагьайтӀа, 10 лукӀ азад авур хьиз, 100 хъсан кӀвалах кхьизва, ва гьакӀни 100 гунагь, пис кӀвалахар михьи хъийизва, ва гьакӀни гьа юкъуз нян жедалди шейтӀандикай хуьзва Аллагьди سبحانه وتعالى. Ва гьа юкъуз виридалай савабар артух хьанвай кас гьа гьам я. Гьадалай алатзавайди тек са гьи гафар пара лагьанвайди я гьидалайни. Маса гьадисда лугьузва: гьа гьа гафар 10 сефер ни лагьайтӀа, Исмаил пайгъамбардин веледрикай кьуд лукӀ азад авур хьиз саваб ава. Имам Тирмизидин гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: виридалайни хъсан дуьа Арафа юкъуз ийизвай дуьа я. Ва гьа юкъуз виридалайни хийирлу келима лагьай за ва залай вилик галай пайгъамбарри: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير я. Имам Агьмад ва Тирмизи риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: Къиямат юкъуз вири халкьарин вилик за умметдикай садаз эверна ва адан вилик 99 гунагьдин ктабар вилик эцигна, гьар са ктабда акьван гунагьар ава хьи, вилериз гьикьван чка аквазватӀа, гьакьван яргъи. Аллагь Таалади лугьузва инсандиз: вуна инкарзавани ибур? Инсанди лугьузва: я Рабб, ваъ, хиве кьазва яни. Аллагь Таалади лугьузва: ваз уьзуьр авани, ва яки хъсан са салигь амал авани? Аллагьдикай кичӀе хьана ва вагьам вине кьуна. Инсанди лугьузва: я Рабб, ваъ. Аллагь Таалади лугьузва: ваз зулум ийидач чна. Ва адан келима шагьада са чар акъудзава: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله лагьанвай. Инсанди лугьузва: я Рабб, 99 ктаб, вил агакьдай кьван чкадиз яргъи, икьван гунагьрин вилик и са гъвечӀи чар, келима шагьададивай вуч жеда? Аллагь Таалади лугьузва: гьакъикъатда ваз чна зулум ийидач. Ва гьа са чар, келима шагьада алай, терездин са патал эцигзава, 99 гунагьрив ацӀанвай ктабар са терезда са пата эцигурла, гьа чар залан хьана, муькуь ктабар виниз акъатзава. Яни أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله келима алай са чар 99 ктаб гунагьрив ацӀанвай хкажзава. سبحان الله, вуч чӀехи келима тушни! Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله лагьанвай рикӀе зерре кьадар хийир авай инсан жегьеннемдин цӀаяй акъудда. Ва гьакӀни имам Бухариди риваятнава: إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Гьакъикъатда Аллагь Таалади жегьеннемдин цӀаюз гьарамарзава а кас, ни рикӀин сидкьидай Аллагь патал لا إله إلا الله келима лагьайтӀа. Ва гьакӀни Бухари ва Муслиман гьадисда лугьузва: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Иман 70-далай виниз хилер я. Виридалай вине авай хел لا إله إلا الله я. Виридалай агъузди мусурманриз машатзавай са шей рекьелай алудун. Ва маса риваятда атайвал, ва гьая имандин са кӀус я, са хел я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: أفضل الذكر لا إله إلا الله. Виридалай хъсан фазилатлу зикр لا إله إلا الله келима лугьун я. Ва виридалай хъсан дуьа الحمد لله я. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда Абу Гьурайрадивай лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, вичи Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام хабар кьунвалда: يا رسول الله، من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ Виридалай бахтлуди, ам ви шафаат къисмет жезвайди къиямат юкъуз вуж я? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: За фикирнавай тир, валай кӀвенкӀве завай хабар кьадай жедач. Гьадисар кӀватӀиз, илимдал ви гьарисвили. Ахпа икӀ лагьана: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. Виридалай бахтлуди, зи шафаат къисмет жезвайди къиямат юкъуз халис рикӀивди لا إله إلا الله келима лагьайди я. Вуч лагьана? Халис рикӀивди. Яни мецелдини, рикӀивди тестикьарзава ва гьелбетда амални ийизвайди я. Ва и чӀехи келима тир لا إله إلا اللهдиз шартӀар авайди я, сад хкатайтӀа, чӀур жезвайди я, диндай акъатзавайди я. Сад лагьай шартӀ: чирвал, илим хьун. Вуна вуч лугьузватӀа ваз чир хьун. А келима лугьудайла адан мана чир хьун. Аллагь Таала лагьанва эхир: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ваз чир хьухь, авачирди Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, гъуц. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Ни илим аваз, мана чиз, чирвал аваз келима шагьада لا إله إلا الله лагьана, дуьньядилай фенваз хьайитӀа, женнетдиз фена. Кьвед лагьай шартӀ: якъин, шак тахьун. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Гьакъикъи муъминар анжах абур я, Аллагь Тааладик ва адан расулдик иман гъана, ахпа шак тахьайди. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана: أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. За шагьидвалзава Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, гъуц авач, зун Аллагьдин элчи я лагьана. Ахпа икӀ лагьана: لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيهما إلا دخل الجنة. Яни гьи келима шагьада гваз, шак авачиз Аллагь Таалади вилик хтанваз хьуй, ам женнетдиз фена. Пуд лагьай шартӀ: ихлас, яни халис рикӀив, рикӀе анжах Аллагь Таала аваз. Шерик кутун тавуна ва я ки масадаз ван атурай ва я ки къалурун ниятдал тахьана. Аллагь Таала лагьанва: ألا لله الدين الخالص. Аллагь Таалади анжах халис дин я кьабулзавайди. Ва маса аятда лагьанва: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Абуруз ганвай эмир анжах халис рикӀивди Аллагь Тааладиз ибадат авун тир. Ва имам Бухаридин гьадисда вуч лагьанай: أسعد الناس بشفاعتي من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. Виридалай бахтлу инсан, зи шафаат къисмет жезвайди къиямат юкъуз, халис рикӀивди لا إله إلا الله келима лагьанвайди. Ва кьуд лагьай шартӀни: таб галачиз сидкь хьун. Анкабут сурадин кьиляй Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: чна иман гъанва, исламдиз гьахьнава, чун мусурманар я лугьузвайбур, абур имтигьан ийидач лагьана абур гьисабзава жал? Чна гьабурулай вилик фейибур имтигьан, экзамендай акъуднавайди я. Ахпа лугьузва: فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Са шакни авач, Аллагь Тааладиз садикьбурни ва тапрукьар чир жезвайди я. Имам Бухаридин гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صادقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. Гьи инсанди рикӀин сидкьидай келима шагьада лагьайтӀа, لا إله إلا الله محمدا عبده ورسوله лагьайтӀа, Аллагь Таалади ам жегьеннемдин цӀуз гьарамарзава. Вад лагьай шартӀ: пара кӀан хьун, дакӀан тахьун. Аллагь Таалади лугьузва: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Инсанрик бязибур гала, Аллагь Таалалай гъейри барабарбур, тай-тушар пара кӀанзава, Аллагь Таала пара кӀанзавай хьиз. Амма Аллагь Тааладик иман гъанвай гьакъикъи муъминриз Аллагь Таала виридалай пара кӀанзавайди я. Гьадисда лагьанва: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. Виридалай мягькем иман Аллагь Таала патал пара кӀан хьун ва Аллагь Таала патал дакӀан хьун. Яни Аллагь Тааладиз пара кӀанзавайбур пара кӀан хьун, Аллагь Тааладиз дакӀанбур дакӀан хьун. Ругуд лагьай шартӀ: кьабулун, ред тавун. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Ахпа чна ракъурнавай элчияр, пайгъамбарар ва иман гъанвайбур къутармишда. Гьа икӀ Аллагь Таалади вичи вичел хиве кьунва, муъминар къутармишда, куьмекда лагьана, яни жегьеннемдин цӀайикай хуьда лагьана. Ирид лагьай шартӀ: муьтӀуьгъ хьун, амал авун, терг тавун. Аллагьди سبحانه وتعالى лугьузва: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. Вуж Аллагь Тааладик чин элкъуьрна, муьтӀуьгъ хьана ва вичи хъсан амалар ийиз хьайитӀа, ам мягькем петелдикай галкӀанвайди я. Яни гьакъикъи لا إله إلا الله келимадикай галкӀанвайди я. Ибур я لا إله إلا الله келимадин шартӀар. Сад хкатайтӀа, диндай акъатзавайди я гьа. Инсанар ава, и шартӀар хуралай авуна, яд хьиз лугьузва, амма вич бязи гьи диндай акъатзавай амалриз аватзава. Гьикьван инсанар ава, и шартӀар гьисаб ая лагьайла, тамга гьисаб жезвач, амма амалдал и шартӀар вири кьилиз акъудзавайди я, амал ийизвайди я. Гьелбетда, гьа шартӀар хуралай авуна, мецелни хьана ва амалдани хьана кӀанзава. Мецел тахьайтӀани, амалдал хьана кӀанзава. И чӀехи келимадиз кьве дестек ава, рукн ава. Сад лагьайди: инкар авун, لا إله, яни Аллагьдилай гъейри вири гъуцар, илагьар батил я, лайих туш, кьабулзавач. إلا الله, тестикьарзава, тек са Аллагьдилай гъейри, тек са Аллагь, алемрин Рабби тир, лайих я ибадатдиз. Вучиз лагьайтӀа цавар, чилер гьада халкьна, гьада вичин няметрал идара ийизвайди я. Ва ам чна пуд шейинал текарзавайди я: Раббивилел, илагьвилел ва адан тӀварар ва сифетрал. Раббивилел лагьайла, цавар, чилер халкьна, вири вичин няметрал идара ийизвайди я, гьам тек я, шерик авай туш. Илагьвилел лагьайла, яни гьадаз ибадат авун лайих я ва гьахъ я, яни чи амалар вири тек гьадак элкъуьрзава, халис рикӀив, сидкьидай. Ва гьакӀни Къуръанда ва гьадисра атанвай кьван Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрал Аллагь Таала текарзава, адаз тай туш, барамбарбур авай туш, ва ам гьар са шей аквазвай, гьар са шей ван къвезвайди я, سبحانه وتعالى, пак тир, вине авай Рабби. Мад текрарзава: لا إله إلا الله, محمد رسول الله келимадин мана, вуна шагьидвалзава хьи, чирвал аваз, яни Аллагь Тааладилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь авач. Ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم ахиримжи хатам пайгъамбар я, элчи я ракъурнавай вичин дин агакьарун патал, яни чна Аллагь Тааладиз ибадат ийизва Мугьаммад صلى الله عليه وسلمди гваз атанвай шариатдал, анжах гьада къалурнавай рекьел ва Аллагь Таалади кьабулдач лагьанва, анжах гьада гваз атанвай Къуръан ва гьадисрай, суннада фидалди, гьелбетда, салафрин фагьумдалди. Аллагь Таала лагьанва: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Куь илагь текди я, адалай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь авач, мергьяматлу, регьимлу тир. Аллагь Таалади Ибрагьим пайгъамбардикай عليه السلام икӀ лугьузва: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. Ингье Ибрагьима вичин бубадиз ва халкьдиз икӀ лагьаналда: а куьне ибадат ийизвай батул илагьрикай, куь амалрикай ва квекай зун яргъал я. Тек са зун халкьнавай зи Халикьдилай гъейри, ада зун дуьз рекьяй гъидайди я. Яни لا إله إلا الله келима лугьузва гьа. Ва ахирдай, لا إله إلا الله келима чӀурзавай амалар ва гафар. Абурни пара ава, ва абурукай виридалай чӀехиди 10 я. Килиг, чаз ибур чир хьана кӀанзава гьа, аниз ават тавун патал, диндай акъат тавун патал. Сад лагьайди: ширк авун, яни Аллагь Тааладиз ибадатдал барамбарбур, шерик гъун, яни тек гьадаз лайих тир ибадатрикай са жуьре Аллагь Тааладилай гъейри маса шейиниз ва яки маса касдиз авун. Аллагь Таала лагьанва: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Гьакъикъатда Аллагь Таалади вичиз шерик гъун, ширк гунагьдилай гъил къачудач. Гъил къачуда гьадалай гъвечӀи гунагьриз, вичиз кӀанзавайдаз. Ва маса аятда лагьанва: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз ширк ни авуртӀа, адаз женнет гьарамарзава ва адан амукьзавай чка жегьеннем цӀай я, ва залумриз гьич куьмекчиярни жедай туш. Яни вичи вичиз зулум, гьахъсузвал авунвайбуриз. Гьелбетда, ам зулум я, цавар, чилер халкьнавай Халикьдихъ галаз махлукьатар барамбарбур гъидани, бес им гьахъсузвал тушни? Ва ам мергьяматлу, регьимлу яз фена масабуруз дуьаяриз, ибадатиз ва яки къурбандар гъиз. Бес има виридалай чӀехи зулум, гьахъсузвал тушни? ГьакӀ тирвиляй и къудратлу, регьимлу, цавар, чилерин Халикь тир Рабби туна, гьадаз барамбарбур гъайила, Аллагь Тааладиз хъел къвезва, ам адалатлу я, ам эбеди жегьеннемда тун. Вуч лагьана? فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Аллагь Таалади адаз женнет гьарамарзава ва адан амукьзавай чкани цӀай я, ва залумриз куьмекчиярни жедач анай акъуддай. Яни вун алдатмишнавай шейтӀан ва шейтӀандиз ухшар инсанривай вун жегьеннемдай акъудиз жедай туш. ГьакӀ хьайила, рикӀин сидкьидай келима-шагьада лагьана, Аллагь Тааладик, кьибледик элкъвена, капӀ ая, закат це, ибадат ая ва и لا إله إلا الله келима чӀурзавай шейэрикай чирвал къачуна, яргъал хьухь ва Аллагь Тааладивай сабур тӀалаб ая, сабитвал рекьидалди. Кьвед лагьай диндай акъудзавай амалар: Аллагь Тааладинни ва инсанрин арада арачи тун. Яни Аллагь Тааладизни ва яки гьабурузни Аллагь Тааладиз хьиз ибадат, дуьа ва яки шафаат тӀалабун. Пуд лагьайди: Аллагь Таалади Къуръанда, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадисра ва ижмада алимри, флан кас ва яки флан тайфа ва яки икӀ лугьузвайбур, ихьтин инсанар, ибур кафирар я лагьайдалай кьулухъ, вуна гьабуруз кафирар, мушрикар ва яки шак хьаназ хьуй, вун диндай акъатзавайди я. Кьуд лагьайди: Мугьаммад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гваз атанвай шариатдилай санитӀани фикирар, санитӀани рехъ гьадалай вине ава, хъсан я лагьайтӀа, диндай акъатзавайди я. Ва яки Къуръан ва гьадисрихъ галаз сад я лагьайтӀани. Вад лагьайди: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гваз атанвай шариатдикай са шей дакӀан хьайитӀа, диндай акъатзавайди, кафир жезвайди я. Аллагь سبحانه وتعالىди Мугьаммад сурадин кӀуьд лагьай аятда лагьанва: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Гьа икӀа, абуру Аллагь Таалади ракъурнавай шариат дакӀан хьайивиляй, Аллагь Таалади абурун амалар пучарнава, телефарнава. Яни са шейни кьабулзавай туш. Гьатта капӀ ийизваз хьайитӀани, закат гузваз хьайитӀани, сив хвена гьаж ийизваз хьайитӀани. Ругуд лагьайди: Мугьаммад Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гваз атанвай диндикай зарафатар авун, игьанат авун, ада гваз атанвай са шейиникай. Аллагь سبحانه وتعالىди лугьузва: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Лагь, Аллагьдикай, Ада ракъурнавай аятрикай ва Пайгъамбардикай куьне зарафатар ийизвани? لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Уьзуьр гъимир, куьн кафирар хьана, иман гъайила кьулухъ. Ирид лагьайди: сигьирдал машгъул хьун ва яки гьадал рази хьун диндай акъатзавайди я. Гьадисда атанва: килиг хъийизвай фалчийрин патав фена, хабар кьуна, суал гана ва тестикьарна, гьабурук инанмиш хьайитӀа, чӀалахъ хьайитӀа, Мугьаммад Пайгъамбардиз атанвай Къуръандик инанмиш тушир кас я лагьанва ам. Яни диндай акъатзавайди я. Гьам фалчийрин патав фена, гьатта гьабур тестикьар тавуртӀани, инанмиш тахьайтӀа, 40 кьван капӀ кьабулдач лагьанва гьадисда. Муьжуьд лагьай диндай акъатзавай амал: кафирриз куьмек авун мусурманриз акси, ва яки абур пара кӀан хьун, ва яки абурун диндин тариф авун. Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда са шумуд чкадал хабар ганва: низ абур рикӀяй кӀан хьайитӀа, ам гьабурукай я лагьанва. КӀуьд лагьайди: ни лагьайтӀа, са гьим ятӀани, яни гьи ятӀани дережада агакьайла, Мугьаммад Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلمдин диндай акъатуртӀани жезва. Яни гьадан шариатдай акъатайтӀани жеда, маса пайгъамбардин, месела, Иса пайгъамбардин, Муса пайгъамбардин шариатдиз фейитӀани жеда, ихтияр авайди, икӀ лугьун, диндай акъатзава кафир жезва. Ва цӀуд лагьай диндай акъудзавай амал, диндик далу элкъуьрун, дин чир тавуна амал тавун. Аллагь سبحانه وتعالىди лугьузва: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Вичин Раббидин аятрикай хабар гайила, чин элкъуьрна далу гайи инсандилай залумди авани? Гьакъикъатда чна а гунагькар мужримрикай хъел хкудда, интикъам ийида, жаза, азаб гуда абуруз. Сажда сурадин 22 лагьай аят я. Диндай акъудзавай амалар, гафар мадни авайди, Аллагьди вичи саламатрай. ГьакӀ тирвиляй чна тавгьид, чи акъида ктабар кӀелна, хабар кьуна, илим къачуна кӀанзава, чирвал къачуна кӀанзава, иблис шейтӀандин гьилейриз ават тийидайвал. Ва алимри лугьузва, и цӀуд диндай акъудзавай амал ийизвай инсан, рикӀивай авунани, зарафатар авунани, кичӀе хьана авунани, диндай акъатзавайди я. Тек са а кас галачиз мажбур хьанвай. И чӀехи келимадин фазилат, мана, шартӀар ва ам чӀурзавай шейэр чир хьана чаз. И чӀехи келима тир لا إله إلا اللهдиз محمد رسول الله келима галачиз хийир авай туш гьа. Ахпа, эй, لا إله إلا الله محمد رسول الله лугьузвайди, килиг, кьибледихъ элкъвена, михьивал къачуна Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم къалурайвал, Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда къалурнавай вахтара вад кьил капӀ авуна кӀанзава гьа. Эй инсан, килиг, алемрин Рабби тир Аллагь سبحانه وتعالىдиз сажда авуна кӀанзава гьа. Эй Аллагь Таалади мал-девлет ганвайбур, килиг, закат гана кӀанзава гьа. Къуръанда 80 чкадал текрарна лагьанва: капӀ ая закат це, капӀ ая закат це. Ва гьакӀни, эй муъминар, йиса са сефер Аллагь سبحانه وتعالىди чаз Рамазан сив хуьн фарзнава, ва уьмуьрда са сеферни гьаж авун, Кябедал, а рекьиз физ мумкинвал авайдаз. Ва Аллагь سبحانه وتعالىдивай за тӀалабзава, чун и амалрал Аллагь Таалади сабитар авурай, ва мецелни لا إله إلا الله келима, дуьньядилай фидайлани эхиримжи келимани أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله хьуй. Амин. Завай жедайвал за агакьар авуна. Я Аллагь, вуна шагьидвал ая. والله أعلم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.